¿Tyara ankantaigakero agaveaigakerora oga coronavirus? Kamantagantsi pitinkami, ontirika pashini kovenkari, ashi gara yovetsiki patotagantsi, tsamaitagantsi, ankematsatakeri itinkami Estado peruano. Kenkero, pitimirika otsapatakara agipatsite gara pavishiro apiteneki patsike. Ontirika pomonketapaaka, piatirira pikompratira, ontirika pairikeri koriki gara pairika pivoro. Kivakotempa pako, tentagemparo nia impo javon. Ariompa komperatagantsi, magatiro inkantaigakempira, pagaveake pimpampogiakerora pijina, intiri pitomiegi, intiri pitimira. Nadentagantsi oga coronavirus ikira pitimira. Maganiro muasetagantsi visagantsi. Es un mensaje de la Municipalidad Distrital de Megantoni.